Toku ingoa ko Tango Eha, ko au te Vice President o Wellington Solomon Island Community. Ko au te tama o White River. Mining blo Solomon Island Langguis Wik lo mi, hem taonga blo New Zealand, wea yumi wantok onam, wea yumi stap lo hia lo New Zealand. So favorite blo mi abaotem langguis blo yumi na is, ota Are'are ko, and staka pipol lo New Zealand andastandem na Pijin langguis blo yumi. Yeah. So hao mi selebretem and acknowledgim Solomon Island Pijin Langguis Wik, hem lo hia lo Te Papa. Yeah. Hem ia nao wan wei wea mi selebretem Solomon Island Langguis Wik. About disfala Solomon Island Language Week, helpem join us for this language week. Yeah.